Hino ma ɗo. Min tigi miɗo faala Halima ye artu. Non, o artata kan ɗo aduna on, o artata ɗo aduna. Ok, mais habbola, habbola, ko wonɗa wadde ɗo ko Clims, ko wonɗa wadde kon Halima ko golle pervers narcissique. Est-ce que ɗa famde? An tigi ɗa besoin ni thérapie. Parce que ko wonɗa wadde ɗo kon ko chantage. Gimi ma ɗin. Jattugo ɓiɗɗo Halima on. Ara ka réseaux sociaux ɗo wowla fii makko, rabesa mo, wowla fii kele makko. Non, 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 wowla fii worɓe ɓe o waalodi e mum, ɓe o yaltidi e muɗum. Ɗum ɗo fof ko rabesugo Halima, bonna carrière Halima. Mi salmini Halima kala ka o hikkori, si o hawri e oɗo vidéo. Mi salmini kanko Clims Jallo. Aray Allah ɓeydi jam e meɗen en fof. Aray ko heɓi problème ngal ɗo dewgal kon, ko ko ngal waɗa kon ka mediyaaji. Si ngal rewano ɓay gorol e deyol no wooduno, gasa e yurmeende Allah, ɗum ɗo no waawno reglde. Kono si tawi yaari ni, haray ko bandiraawo an on woni perdude, kanjum ko Halima. Jooni carrière on, kara han o immitorta. Si dewgal ngal o perdi moodi makko, ɓiɗɗo makko on kadi o wata wonde makko, haray vraiment e perdi ɗin no ɗuuɗi e muɗum. Jooni ɗo non min e yi'ande an e faamu an. Ɓayru mi anndaa, mi nanii Fabi no wowla ɗoo fii wondunooɓe makko, wallitotooɓe mo ka gimi. Mi anndaa si ɓen non artay fii o hetta seeɗa carrière on. Si tawii ɓen ar wonde ɓe artataa wallitoo mo, semmbina mo, haray ko kara han carrière on immitorta. Haray ko yen eto o hetta dewgal makko ngal, o wonda e ɓiɗɗo makko on. Miɗo tanƴini haa pellet, haray ko ɗum ɗon ɓuri newaade. Ko ɗum ɗon ɓurata yaawude e di wi'ugo carrière o wuritay. Sabu na pay koy ñande woo no yaltude. Payle marɗe tala, ñande woo ñande artiste no woodi. Welataa fii, ko ɗum kala huɓɓuɗo yo eto profita ka huɓɓi ɗon. Si a ɗaanike, ñallal gootal yanda a perdi, janngo payku ngo yaltinay ɓuri ko yaltinɗaa ko. No wayi wa Nigeria nden fof ɗen sutti. Tekno en ko wonaa ɗum fof deƴƴi hokko. Fii kala ɓe woni ɓaawo goy ɓe wallitaade artiste ɓe goo. Kono tawi hannde kadi ɓe townataa bara on. Pay koye ñaaɗu koye tawa immike. Haray ɗoo si tawi Clims e kanko Halima, ɓe jooɗike ɓe ardini hakkil. Ɓe pottina seytaane. Ko seytaane pottinte e ɓernde ko min woni min. Min mi accataa a waɗi lan ɗum ɗo. Ɓe ndaara kun ɗo pay kun. Ɓe ndaara yurmeende ɓiɗɗo. Ɓe moƴƴintina hakkunde maɓɓe. Ɓe ndaara no ɓe yaara yeeso. Min haray ko ɗum ɗo marko mi holla. Ɓe yeggita ko feƴƴi kon. Ɓe ƴettoda ahadi ka gorol, ka deyol, dewgal maɓɓe wowlitetaake réseaux sociaux aduna. Ɓe ndaara ko honno ɓe moƴƴintinirta, ɓe naɓa dewgal ngal, ɓe kontinua jiidi maɓɓe ndi. Ɓayro yi pay kun kun no labira. Ɓe kontinua jiidagol ngol. Ɓe heɓa hay si ko tato. Watto e kun ɗo wona ɓe nayo. Ko ɗum ɗon ɓuri am moƴƴande Halima bandiraawo am. E di wiigo kontinua musique o. Si tawi noon ɗum ɗo fof ar wata wonde, haray ko mi tori Clims, ɓay yimɓe ɓen no wiide mo mari mbuuɗi. Haray yo ndaaru ko fanɗi o 100 000 euro o watta e juuɗe Halima. Halima ndaara projet ji goo ko jokka, kan kadi hara o perdaali 100%. Haray min ko ɗum ɗon mari ko mi holla e nde ɗo yewtere. On jaaraama. C'est clair. Clims, hiɗa miti, hiɗa miti. On t'entend pas. Haray giɗo pullo haray fima dow. Na hannde fuɗɗiɗe yewtude. Na hannde kadi gasata gaynta yewtude. Ɓe wona ɓe wowlede wonnooɓe, ɓe faɓi woni wowlde ɗo fii mum wallitotonooɓe mo fii musique makko on. E buye mum, woɓɓe ɓe nawyino, woɓɓe ɓe yalti kadi e nder mum jooni. Parce que si innama ɗo jooni ɓe wonno gollidude, ɓe wonnooɓe wallitaade, yimɓe ɓen ko wiyata ko family suicide. Na family suicide dey wonno wallitaade mo fii musique on, déjà d'abord yimɓe ɓen anndu, hein. Voilà. Parce que yimɓe ɓe jetta ɗo jooni waɗa wano ko kuma pay kun kun o kelondirno e mum, ma ɗum ko ɓen ɓe gollidata ɗum. C'est pas aidé, na ɓe. Eh, Clims. Fabi ɗo no anndi. Non, il faut bien préciser les choses. Wona wolede fii mum ɗo ko wano Ah, wirtay woni Halima goy. Wano Kindi cousin Silani en. Ko ɓen wonno wallitaade mo, yimɓe buyno toon, o mayɗo kadi oya mayɗo ñande njanduɗo on. Mi annda ko no innete. Desay. Voilà. Yimɓe buyno toon har wonnooɓe mo wallitaade fii mum. Woɓɓe ɓe maayi ko mi wonani en kon ko non woni. Mais en fait, musique, enen Guinéens ko woni en faamaari huunde wootere. Ɗen duwa anndude musique no wayi ballon. No entraînirɗa woo, no entraînirɗa. Ko non wonirta en forme. Ɗum ko go'o. E ɗiɗi, personne, hay Mory Kanté heɓi succès mondial. Mais fendo maayata ɗo hari gooto anndaa mo fayda. La musique, c'est comme ça. Luttata no waywa ballon. Hannde ni, ko mo wata wiide Zinedine Zidane, ina Zinedine Zidane, cinq champion du monde. Naam. Ma wi'a Ronaldo e deeri mum, ina on, c'est triple coupe du monde. Wallahi. Ko ɗum, enen Guinée ko ɗum woni en faamaari en fait. Ni min omo wonno yi'ude ɗo. No gasa hara ɗo woodi annduɓe lan ni o tendance ɗo, ni ɓuri Lama Sidibé. Parce que musique ko tan. Ko tan. Non woniri. Fendo ko wonɗa waɗde ɗon, ko fendo non, no andi musique. Wa no serti e innugo piiji buyno ton. Fendo ko fuɗɗiɗa ɗon, ko ɗon fuɗɗiɗa. A fuɗɗoto tun yejjita goɗɗo goo mo fuɗɗaaki. Fuɗɗi yejjita wonnooɗo goo ɗon. An a woni exemple ɓe Nigeria, Davido en. Ɓen fof hari ɓe kartonude, moƴƴa moƴƴa non. Non, plus clair. Hari ɓen no kartonude, moƴƴa moƴƴa non. Mais kono hannde ko Burna en jetti fof, Burna Boy en. Voilà. Wona ɗum. Mais a faamay la Guinée kadi, il faut que enen kadi accepte. Mais enen ko honɗum woni problème men on? Artiste ɓe men fuɗɗori fabbi ɗo. Kamɓe ɓe waɗi, sina ko musique ɓe wurata. Et alors que ça, c'est très, très, très mauvais. Min ɓe Congolais ɓe mi yimidata ɗo fop. Parce que Santé Beauté ni ko min e Congolais ɓe. Mi ni concert ɗo, billahi. Amin, wallahi, mi tippoto concert. Joni goy, parce que on est hors sujet. Franchement, c'est fatigant. Concert le live. Bono, concert. Non, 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 on parle de la culture. Ah, on n'est pas dans le droit au but là. On est en train de tourner en rond. Voilà. Donc, non, non, mais on n'est pas là aussi contre Klins seulement. On est là pour la culture aussi. Non, mais là, Mi alaa ɗo contre Klins, mais personnellement, on répond pas les bonnes questions. Non. Mais quoi que, c'est quoi la question que, c'est la question que je... Non, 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 non. On ne dit pas la vérité dans ce live. Non, on veut juste savoir si on peut revenir maintenant au sujet initial, s'il vous plaît. On ne dit pas la vérité dans ce live. Mais tu veux quelle vérité? Tu veux qu'on te dise quoi? Non, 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 non. Vous êtes en train de mettre toutes les fautes sur Halima. La vie d'une femme ne s'arrête pas. Écoutez, écoutez-moi, la vie d'une femme ne s'arrête pas seulement à un mariage ou à faire un enfant. Il faut savoir le respect. Le respect avant tout. Et quand il n'y a pas le respect, quand t'as un homme qui parle trop, il n'y a pas de sutura dans ce foyer-là. Et Klins, c'est quelqu'un qui parle trop. Alors, moi, je te dis, sutura. Non, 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 on alaa Klins, c'est, on alaa Klins. Menen, mi wondaali gooto e maɓɓe. Hay gooto e maɓɓe mi wondaali. Mais on faut se dire la vérité. On va se dire la vérité. On alaa Klins, on takkoto woni si ɗon faala nga dewga yo nga moƴƴu. Au sujet, s'il vous plaît. Au sujet. Min tigi miɗo faala Halima ye artu. Non, est-ce que ɗon faamde? On, o artata ɗo aduna. Ok, mais habbola, habbola, ko wonɗa waɗde ɗo kon Klins, ko wonɗa waɗde kon Halima ko golle pervers narcissique. Est-ce que ɗa faamde? An tigi ɗa besoin ni thérapie. Parce que ko wonɗa waɗde ɗo kon ko chantage, gimi ma ɗin, jattugo ɓiɗɗo Halima on, ara ka réseaux sociaux ɗo, wowla fii makko, raabesa mo, wowla fii kele makko. Non, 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 wowla fii worɓe ɓe o waalodi e mum, ɓe o yaltidi e muuɗum. Ɗum ɗo fof ko raabesugol Halima, bonna carrière Halima. Donc, tu n'aimes pas Halima, tu es en train de la rabaisser. Tu es en train de la rabaisser. Et je pense que c'est toi qui as besoin d'une thérapie, hein. C'est toi qui as un problème dans ce couple-là, c'est pas Halima. Si ɗon faala e golle ɗe yo ɗe moƴƴu, o couple ɗo yo moƴƴu, wonanay Klins ko goonga kan. Non, je vais pas mentir. Non, non, Santé, moi, écoute, ça c'était un raisonnement. Live ɗo son alaa jaɓde goonga kan. Non, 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 Amlo, il faut dire la vérité. Regardez les commentaires. Klins ko kanko mari problème e nder o couple, wona Halima. Halima, bien sûr, elle a quelques torts. Mais il faut lui dire la vérité. Il faut lui dire la vérité. Mais qui n'a pas dit la vérité ici à Klins? Klins, c'est, il a... Arrêtez, yimɓe buy naafiqiiɓe no e nder o live ɗo. Naafiqiiɓe buy ɗo ɓe alaa wowlande Klins. Ahmed. Ahmed, min mi alaa e ɗum. Min mi alaa e nga naafiqa. Mi waɗataa débat. Amlo, acce o deflude o seeɗa. Je suis pas d'accord. Vous ne voulez pas que je parle. Vous ne voulez pas que je parle. Eh, Santé, Santé Beauté, Santé Beauté. On va passer à la musique. Jooni, c'est bon, Klins, tais-toi. Ahmed, Ahmed a la parole. Ahmed a la parole. Voilà. C'est moi qui donne la